Haleluya. Hati obu ndi mu orphanage home omu, pastor kuli bamaze kumutwara, nyowe ntakakyetegeriize. Mukama asiimwe. Hati nubwo banu obu baalemerwe nyowe kwenda kuntwara, bansindikira omusambwa. Nkaba ndi aho ninsaba, nkaija kukora ki, mu kirooto omusambwa nigwija, gwagamba guti, "Enyunyuzi yaawe ningitwara." Ngamba, "Enyunyuzi yange tokugitwara." Gugamba, "Ningitwara." Obu nyowe ndiyo nintebeza enjiri, nintandikira kutebeza, omu obwire orutaro nubwo rwimukire. Obu natandikire nintebeza enjiri ha ruguudo omu nkwasire omuzindaaro. Ngamba nti, "Tokugitwara." Gugamba, "Ningitwara." Hati nduga mu kirooto eki. Obwire obu bwakiire, aho ekiro kimu, bibiri, akaija kwija ogu omwisiki, mbamweta Sara. Mwisiki oli naazina, obu akwemerra ha katuuti kuzina, ensi yoona neegamba, "Ee, omuheereza wa Ruhanga ngugwe." Kandi kunu musambwa, tali muntu. Hati ogu omwisiki, bagamba, "Nangwa," hati ogu aija atandika kweculiza pastor, mbefoora mbecuza, kandi kunu bo ekintu kyabo mbakimanya. Agamba, "Hati iwe genda gwa kuli omu orphanage, nuho oikale," nambere nyowe nali ndiyo nindinda abaana. Hati abaana abo, aba baali bali kuli, nabo abo abaana bamazire kunsindikiramu egi emisambwa, ninza kukugambira nukwo nagyetegeriize, nukwo nahikire nagyetegereza. Bansindikiramu emisambwa ebiri, ogumu kaali kaana kato mbaketa Maaga. Yesu akanyoleka ngu ogu tali muntu, musambwa. Hanyuma n'ondi mbamweta Mugisa. Harumu omusigazi mbamweta Mugisa, nuwe yali mukuru. Hati abo bamaze kubansindikira, hati basindika n'ogu ogwa kasatu kuli nambere nkwikara muka henyini. Mukama asiimwe. Baasi. Hati eki bakozere, banserra, hati ogu omwisiki atandika kuntega obukolomooni, ogu ou bakweta Sara. Naija kwesingoleza n'omu kisiika, nayesingoleza, naakora obukolomooni, nyowe eriiso nindiita, oku tikuteekayo mutima. Hati ebi byona obu byalemere, agamba, "Hati ka tumurabemu omukazi." Hati omukazi bagenda bamusiisa, bamusindikira ogu Jeremiah, bamusindikira ogu Kirungi, bamusindikira ogu Sara. Batandika kumutwara mu practice ez'ekiro. Hati ebyayongiireyo oku otabinkaguza. Ekyayongiireho bukaba kibi. Ogu bamutwara agenda. Mukama asiimwe. Hati orutaro orusigara na nyowe, bagamba, "Mpaka tukutwara," ngamba, "Timukuntwara. Byona n'obu biragenda, n'obu ndasigara ntaine kantu koona, ninza kusigara na Yesu." Mukama asiimwe. Haleluya. Hati nubwo obwire obu bwahikire, ogu omukazi bamaze kumuhamba, bamusindikiramu emizimu, bamusindikamu emizimu habw'obutasaba, bamusindikamu emizimu habw'okugonza ebintu by'ensi, bamusindikiremu emizimu, aija ateera abantu, abateera, abarwana. Hati obu bamaze kurwana, hati oku nuho bagambye, "Ah ah, wewe, ebyawe oku, orugeyo." Obu kuli ekintu kyabo, plan yabo bagise, ngenda, Mukama anyoleka ekiikaro eki ndagendamu. Mukama asiimwe. Haleluya. Ninkyakwoleka story nukwo omuntu Sitaani asiisire ekanisa.